Swintan pannu. Swintan pannu degga en Marrijai. En Marrijai degga swintan pannu. Mes etwērrimai Rāmawan en Marrijai. En Marrijai etwērri si dwāris, Rāmawas dwāris. Sillinas 22. deinā, Baltiskas Peraīninsnas deinā. Assanis līgjas, assanis līgjas. Be en Kursi en Marrijai degga pannu skulptūris. Sta ast swintainin, sta ast Rāmawa.